हगाई वाले पामणा आया सा देखवा, हगाई। देखिया पामणा कि हाँ, छोरा छोरी एक नंबर है, के हाँ। ने आई थी गया तो के छोरा छोरी एक नंबर है। अपने जमी गयो, ने टिक्को निकाल दो, ने छोरा छोरी ने हाथ में पैसा दे दिया, ने थोड़ा पैसा दे देने घरे गया, के हमार जमी गयो ने, हमार फिर भी कही गया, हमार मम्मी पापा ने, हमारे वो परिवार ने भी देखवा आएगा, तो वाने वताड़ना ज पड़ेगा। तो के वताड़ दीजो, वी जा दादा, परिवार का भावे कि हाँ, छोरा छोरी हाउ है, मजा में मस्त है नी, बढ़िया है। अब दादा थोड़ाक दन वे सावण महीनो आई जाए, सावण महीने कही के हमने लानी पड़ेगा। अब बापड़ो अमीर वे तो फटाफट लई जा पैसा ती, ये जो गरीब है वो कई करे बेचारो, हैं? वने कई तर भी लई जानी री, हमने लानी पड़ेगा, हमने लई जा बापड़ो, हमने पेरा पेर पे माई लोग यहाँ के। यो आंकड़ियो हाउ कोनी, यो तो टेढ़ो मेढ़ो है। ये साड़ी भी हाउ कोनी है। तो कसा कपड़ा लाया? तो कसा कपड़ा लाया तो ठीक है, चले जाना। हैं? भटर का लाया था कई? अरे हदरी जाओ यो माशा, मत करो यार। गलत बात है। कोई गरीब है नी, कसा भी लावे, लई लो रे दादा। लई लो, कोई गरीब रे है, कोई अमीर नी रे है, अमीर तो अमीर वाला लावेगा। हाँ, ने जतरो गरीब को मन रे, अतरो अमीर को भी नी रे, यो भी ध्यान राखजो। हमणी पेरे लेगा, हमणी पेरावा पेरावी करीने चल्या जागा। ने थोड़ा दिन के मांडो करायो, के देव उठनी ग्यारस को करांगा। तो के देव उठनी ग्यारस वही, तो एक काम करो, रकम सिंतरा छोड़ी जाओ। हुआ? अब बापड़ो यहाँ आयो न पया कोनी के रकम सिंतरा छोड़ी जाओ, क्योंकि परेशान करे बापड़ा ने, गरीब आदमी ने। ठीक है बापड़ो फेरी ले जा, कई करे, छोरा छोरी पन्नाना। माथे खांदे करीने छोरा छोरी वाते बापड़ा रकम लई जागा वहाँ। रकम पेरावेगा, वहीं कहेगा के यार, कपड़ा में मिस्टेक। थाका टापरा में ऐसा थाका करे, कपड़ा में कसी मिस्टेक करे, हैं? समझ में नहीं था। फिर वणी गरीब को दिल दुखाड़ो आती। रकम सिंतरा छूटी जाएगा, छोड़ी आएंगे, उसके बावजूद भी कई केवेगा मालूम है? हमारे तो वही गयो ना, अब देवउठनी ग्यारस नो ब्याव करांगा हम तो। ये कर दिए तो हमारे सब कर दिए ब्याव, तो देवउठनी ग्यारस नो ब्याव करांगा। अब देवउठनी ग्यारस ते पहला पहला फोन करेगा, यार मांडो करांगा अब की बार, अब की बार। तो छोरी वाला कही दिया कि तम यार, हमार एक छोरो रही गयो यार ने, इना मांडो, इना सगाई तो करनी पड़ेगा यार, क्यों इना सगाई नहीं वे, तो हमार मांडो ही नहीं वे। ये बात दादा थोड़ा दिन रुकी जाओ। यार, अबे नहीं वेगा, देवउठनी ग्यारस ने हमारी सोई नहीं बनी रही, तो नहीं बनेगा दादा, वाह, थोड़ा दिन बाद और रुकी जाओ, क्योंकि अबे तो कल आयो, अबे घणा दिन वई गया, छोटे छोटे, मोटा मोटे वई गया ने, अब कल आ। के दादा, यार, एक काम करो यार, थमार उतावल हो रही, थम थमार करता रहो। करे, ये बात पेला ने केवा नी था, हैं? कणी गरीब को मन मत दुखाड़जो रे। तो हतरे पीढ़ी तक दुख देखनो पड़ेगा थाने। हाँ, रकम छूटे, सिंतरा रे नी, रकम छूटे। ये छूटने के बाद आधे पति पत्नी हो जाते हो, तुम साले समझ नहीं रहे हो। ने सगाइयाँ छोड़ देते हो लोगों की। किसी की देखो, वही घर को तो मन दुखाड़ोगा, मन की खाट पीढ़ी तक को मन दुखेगा, उनका परिवार को मन दुखेगा। परिवार में तो घणा खुश हुए लोग। ओ भारी छूटी। हाउ करियो, घणो लड़ी रहो तो। देखो तो। कोई को परिवार वाले साथ नहीं दिए। हाँ। घणो लड़ी रहो तो। लो भाई, आ गई छूटी ये। थाके छूटेगा नी, ये भी मालूम पड़ी जाएगा। हाँ, हाल मालूम नहीं पड़ी रही है थाने। हदरी जाओ रे, बापड़ा को मन मत दुखाड़ो। पर जने छोड़ी ये नी हगाई, वने मूँ आज कही दूँ के जणकी भी हगाई यान कर छोड़जो मत। कणी गरीब को मन दुखाजो मत। तब भगवान देखी रह्यो है। थमारे हंडे भी असो ज वेगा। थमारे हंडे भी असो ज वेगा। क्यों? कि वो गरीब कई तर माथे खांदे करीन लाया तो फिर उनको मन फड़्यो था। मन दुखाड़्यो, वणी को तो दुख्यो दुख्यो, वहाँ सोरा सोरी को दुख्यो, ने थाके तो खुश, हैं? अरे मत करो रे मत।